قیمت کیرہ۔ ہمو داروک کشیرہ۔ جی ہو، جی ہو۔ پورچنگ نا 50 روپئی اینو مچٹی۔ واقعی۔ اینو ہٹ کٹہ مر تو تولنگ آن ہمو 50 بھی بفک۔ 10 روپئی بفک۔ تولنگ آن تس بریک۔ ہاں، خواجہ کنا ہمو تو۔ پائے خاچو کنا مے ہی نر کیک۔ تو ہمودے ہیت نا۔ خاچو کنا ہوا پائے مے ہی نر کیک۔ ہو۔ ہمودے ہیتاک۔ بندغ تینٹ طریقہ چائک ہر ہیتے۔ بندغ محنت کتو نا۔ محنت۔ خوار مریک۔ تینے بھی محنت خوار کیک، ایلوفتے بھی خوار کیک۔ ہو نا، محنت بندغ کتو، او چھٹا خواجہ نا مار۔ او چھٹا خلقان او تینا سرے، اراغان۔ سرے، سرے۔ سرے۔ حرکت ٹی برکت ارے۔ ہو، ہر گڑا اودے اللہ تیک۔ ہر گڑا تیک تا۔ دا ہنا اراٹی چپے، ہا چپا انت خنو؟ نہ، نہ، چپا او بیکاری۔ اڑی داڑے بیچارے۔ دو سرو، با سرو۔ ہلا۔ دو سرو گڑا با سرو، او ہیتے صحیح مان۔ اور راج اٹ عزت بھی مرونے۔ ہو خواجہ نا مار، نن انت پانہ۔ تولوک نت نت آ تخانے یا بش مس خاچانے۔ ہو ایلم۔ دے بسنے داڑے زیا، داسہ بش مسنے تغا۔ ہلا۔ او گڑا جوانے۔ تو بیکار خواجہ نا مار، او تو ہچ۔ کمال بندغ اٹی متو، او بندغ بندغ اٹ متو، خواجہ نا مار۔ اینو بندغ سریک، جی ہو۔ گڑا کیک، گڑا کنیک۔ واقعی۔ ایلم۔ کنے آن تا خواجہ، کنے آن تا۔ انت کپہ۔ اسٹ اس کنو کما ہلا کنا کنا ہمے دے خنسہ دوٹی نی کنسا کما اللہ، نی کنسا، ننے پاسا کن دا گڑا۔ ہو، نی نا انصافی ہے، ظلم ہے وا۔ کنگٹ، ای کنگٹ ارغ گنج ہے، ہنا استے کا ہلکو۔ خنسہ، او دے ارغ نا گچ الاٹ۔ کنگٹ ہر گنج، پاڷ کنگٹ، دا میواتان، ایفتان، کل ئے کنگٹ سو اسو انت دافتے۔ ہنے ہنو با گڑا ہلکنو خواجہ نا مار نے اللہ جوڑ کینے باقی۔ دا گڑا ئے نن خنپنہ ایلم خدا خنک۔ اللہ آباد کرو۔ دا روزی نے اللہ آباد کرونے باقی نن خنپنہ۔ خدا خنک سیر پھڈ۔ ای ہنو دیر استا لنگڑی کشے ایلم۔ قسمتی مریک کنے ہمو ڈال ئنا چٹ ئے دہنو تالی سے ٹی تیرہ۔ وخت آن مفک کنے۔ ایلم تینا عزے ہنکین متو تہ خواجہ نا مار غیر آبادے۔